Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, ir wane hunkuna video ra, ir ka ir ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ga kaarum dooni boŋ TikTok boŋ, TikTok ma ni bana da kaarum yaŋ din kaŋ ni te ni wane doono boŋ. Da ni kaarum doono boŋ hinne no TikTok ma ni bana nda, inshallah. Kaŋ manci ni kukandiyaŋ, ir ma furo ir wane video ra. Hala ba ir ga furo ir wane video ra, ir ga ŋwaaray alfarma, da hunkuna ga ci ni wane chaîne wane ra kaŋ sintinay, wala ir ma ne page wane ra kaŋ sintinay, kaŋ se i ga ne Zarma Technology. Da ni mana naŋ a ni se abonné, ir ga ŋwaaray alfarma ma naŋ a ni se abonné. Ni ma video like, ni ma commenter, ni ma partager. Da Irkoy te ni mana du boro 1000 abonné, mate no ni ga te? Guna boro 15 go ne, boro 15 wo ne kulu marganta gana. Da ni n'i gana, ma ka commentaire ra, ni ma hantum zarma. Da ni hantum zarma, boro 15 wo ne kulu marganta ga ka i ga abonné ni ga. Boro kulu kaŋ di ni wane commentaire, like, kulu ma tabbatar ni ma waasi waasi ma koy ga abonné a ga nga mo, inshallah. To, mate cine no i ga goy nd'a? Mate kaŋ cine i ga goy nda Work with Artists, sohõ ir ma furo, ir ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga apply, da mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ wane kulu marganta goy nd'a, inshallah. Kaŋ manci ni kukandiyaŋ, ir ma furo ir wane video ra. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ ir ka ne ir ma cabe araŋ se. Mate no ni ga te? Za ni to ga furo ni wane account ra, ni ma tabbatandi kaŋ ka ne wo beene, ni go ga di yongo sorro ize hinza hinza din, ni ma naana boŋ ya-cine. Yongo beene sorro ize hinzo kaŋ go ni wane haray, ni ma naana, ni ma ka ne premier nangu kaŋ a ga daŋ ni se creator, ni ma naana. Da ni naana neewo, ni ma hin suuru ya-cine, a ga feeri ni se mo haray ya-cine. Ir ma hin suuru, réseau se no. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni ga di, a ga kande ni se mo haray ya-cine. A ga hin ga te da ni wane TikTok konto ni mana te a se mise à jour, a si kande ni se mo haray beeri ya-cine, a ga kande ni se kambo ga sasara ya-cine. To, ifo no ni ga guna? Ni ma guna neewo nangu kaŋ i ga ne ni se Work with Artist. Da ni tabbatandi kaŋ a go ni wane ga, ni ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Ni go ga di, mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ a ga kande ni se video ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Video kulu marganta ni ga te ga ka no. Sohõ mate no ni ga te ga register? Sohõ ni ma ka neewo. Da ni ka neewo, neewo ni ga di beene nangu kaŋ i ga ne set up payment. Sohõ neewo mate kaŋ cine ni go ga di ne beene, i ga ne ni ma set up ni wane payment, mate kaŋ cine i ga ni bana nda noodin, ni ma ka ya-cine. Sohõ ni ma ka, ni ma naana neewo ya-cine. Da ni naana ya-cine, sohõ ir ma hin suuru. I ga ni no daama ni ma daŋ ni wane PayPal account, mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine. Sohõ ir wo kaŋ ir mana ka neewo no, i ga ni no daama, déjà ir wo, ir wane no, ir gonda boŋ se no araŋ di neewo, a cabe ir se ir ma editing. Amma za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga ni no daama ni ma daŋ ifo? Ni wane PayPal account kaŋ boŋ ni ga nooro ta. Ni ga hin ga choisir haŋ kaŋ boŋ i ga ni banandi. Da PayPal account no, da ni go taray laabo, hari boobo yaŋ go no day kaŋ ni ga hin ga banandi ta day, inshallah. Sohõ da ni ban noodin ya-cine, ni ka noodin, mate no ni ga te? Sohõ ir ma furo, ay fatta gaba day no, araŋ ma hin suuru. Ok, mashallah, sohõ ni ka video ra ya-cine, ni ga ba ma furo challenge ra, mate no ni ga te? Ni ma ka, ni ma naana wane boŋ ya-cine. Da ni naana video boŋ ya-cine, ni ma hin suuru. A ga kande ni se mo haray ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Da a kande ni se mo haray ya-cine, ni ma guna ne haray. Ni ga di video boŋ ne haray ya-cine. Sohõ ne haray, ni go ga di use the track, use the track. Sohõ ni ma ka ya-cine, ni ma naana boŋ ya-cine. Za ni naana boŋ ya-cine, a ga feeri ni se. Sohõ ir ma hin suuru. Réseau no. Ne haray, ni wane kambo haray no ni ga naanu. Ok, za ni naana boŋ ya-cine, a ga feeri ni se ya-cine. Sohõ da a feeri ni se ya-cine, mate no ni ga te? Mate no ni ga te? Ni ma tabbatandi kaŋ ni wane a feeri ni se ya-cine, sohõ ifo ni ga te? Ni ma choisir combien de minutes no ni ga ba ma te. Doono si ku gumo. Doono kulu kulu seconde 15 no. Sohõ ya-cine ni ga ka ni ga ni wane video sambu, ni go ga haya kaŋ ni ga te kulu ni ga a sambu. Za ni to ga bana boŋ ya-cine hinne, sohõ ay si ga te video, zama ay si ga ka ga apply. Sohõ ir ma ne, da ni wane video go ni wane haya ra haray mo no, ni na te ga ban, ni ga hin ga ka ne ni ma upload, ni ma dake soŋo boŋ, ni ma dake a boŋ. Wala binde da ni mana di yaadin, ni di wo-din ga ni dorandi mo, ni ga hin ga ye banda ya-cine. Za ni to ga ye banda ya-cine, ni ga di musique go neewo, ni ma naana a ma furo, ni ma ajouter favori. Da ni ajouter favori, sohõ ni ga hin ga fatta neewo. Da ni fatta neewo, da ni koy, da ni fatta neewo ya-cine, sohõ da ni fatta neewo, ni ban ya-cine, ni na video te ga ban, ni na kaarum musique izo din boŋ. Sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ hantum boŋo no kaŋ i ga daŋ ni se submit, i ga ne ma submit ya-cine. Sohõ ma hin suuru ya-cine, i ga ne ni se ma ka ni wane video, ni ga di ni wane video. Video kaŋ ni te din, ni ga cocher a boŋ ya-cine, ni ga tiki a boŋ ya-cine. Da ni tiki a boŋ ya-cine, neewo video, i di kaŋ is not right track. Araŋ di wala? I cabe ay se kaŋ manci doono kaŋ ngey ga ba no ay dake a boŋ. Sohõ ni ga ka, da ni na ni wane video te, ni ga ka ni ga cocher a boŋ, ni ma ka neewo ganda, ni ga di bouton ize fo go, ni ma naana noodin. Da ni naana, ni ga di ganda hantumo, nangu kaŋ i daŋ ni se submit, nga mo ga afficher ni se, ni ma naana a boŋ ma submit. Za ni na submit hinne, sohõ ni ma koy ga ni video publier. Ni ga hin ga sambu ni wane ɲa-ka-fo-siney se groupe ra, hay kulu ra. View day no i ga ba, da like, da ni video du like ga ba bora kulu marganta wane, ni ga ci bora kaŋ gagner, inshallah. Ni ma di jirbi marje no a ga sambu, ni ga di i ga daŋ jirbi hana kaŋ hana i ga a gaayi, challenge gaayi. Da wo-din ban mo, i ga ye ga kande afo, ni ga soobay ga try day. Da ni mana ŋwa wane ga, wane ga ni ma ŋwa, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.